Ole dadi'nggu, ta kalalaate ba ta patabokana ne acara Pamaringi Ate ne channel YouTube YKB Sumba, panewe Wejewa. Toma datarengepo ne li'na Morida Maromba Yesu Kritu, mainda kata madingi patulu pagata awa na nyaw matua, kata sabaya. Mainda kata sambaya. Amama ane'na sorga dana, Morima Maromba Yesu Kritu, pamalangi langu takau o Ama, ne manowaramu tilu tole kama da matalu kie. O Amama ane'na sorga dana, mapande mo kaingge, na talu we mapakaruka go atemu, mono mapakaruka kaina atena ole ata piama. Lede ke pata papangedama, pata panewema, pata pakakoma ne na tole kama. O Ama, maparada kawikina rosagamu, mamadingia, uwa upi madi ngarakuana padoku padengama. O Ama ne sorga dana. Ne bina ne Ama gai kamatada mono kamarengena we li'i manowarana lugulimagu. Yako mapande mana kata maneilo. Gai kama puisiama, pama pakakoe, kama reka dekerage ne li'i manowaramu. Lima ge sabayama Ama. Oro ngarana ana manemu, Maromba Yesu Kritu, pama papenege sabayama. Amin. Ole dadi'nggu, li'na Morida parengeda ne lodo, tadeke wai'ge wali buku renungan Wasiat, ne katowana we nunggu ina we: Sabayage ne Indonesia. Tadeke wai'ge wali na kitab Mazmur, kawukua 122 dana. Pakananda ne lodo, na Mazmur 122 mata a ka-6-na. Lungguna we li'na Morida: Sabayage, gainanggu kana maringi malala ge ne Yerusalem. Na ata a manowaranggu kana tole kandua. Ole dadi'nggu pamanowarana Morida Maromba Yesu Kritu. Ta kalalaate anda, ne ba ata Indonesia wanda. Inda yodi waiki wa ata a mangu papangeda mala panda'i lolo bana a pagaidengangge ne kalalaate ba ata Indonesia wa. Na luangge paina denga we, kasupu waingge bana muangge ne manowarana barna we ne negara Indonesia. Tudana, na muangge manowara, orona na ata a korupsi, bana dadi we iya padou, iya padou. A kedu ne'e pandou papili wa'ina. Pa ata pa ama wa, taka na lua domo na ata a korupsi, dana mapandeki we, patauwi katutu, a tuba we ne pasalana. Ne nyawe bana marawi we ate danana ata, bana manukangge, bana pangedangge, lapata nda'ikingge kalalaate, mono pato'o poda, ba ina we papangeda danana. Pala dadi'nggu ne padou Yerusalem, ne nyawe wano bana talu pangue, bana dadi we ba pawaraka we, mono ba rebutangge ata. Yerusalem ba pawaraka we mono ba rebutangge ata, taka pakede pia bali we. Lango kahina kopo we, taka ne padou Yerusalem enga nyangge ba tiki we, ba padou mono wano a ngindi we we maringi we malala. Na pemazmur, na kondoge papangedana, ana alina Mori ka dongge ate papangeda. Bambengge mono manowarangge ne padou Yerusalem. Ole dadi'nggu, tasambaya kaido na ito, tubana we ne tana wanonda, bangsa Indonesia. Notongge tasambaya kaingge ne Indonesia. Taka tanduka waiki dona ne iya sambaya, bana lodo pedungge mono lolo domo ko budi sambayangge. Sambayangge ne tana wanonda Indonesia, waingge bandana beningongge bata pangedangge. Ne lodo, na kondo dawe ne papangeda, kata wali kalaki ate takangge, mono bata manowarangge ne tana wanonda Indonesia, kata sambayangge. Mainda kata sambayangdi hida toko, ata pa ina ata pa ama, pa boti kape, pa aila ngindi, a torongge ne tana wanonda Indonesia. Mainda kata sambayangdi hida ole atanda. Duki ne bina ne, nda dou pongge tole ka a tandina, ne tana wanonda Indonesia. Mainda kata sambayangge ne padou pamanowaranda, tana wanonda Indonesia. Amin. Mainda kata sambayang. Amama ane'na sorga dana. Mamalangi o Ama, mapande bage, mono marenge bangge, makananu bangge nya ina li'i biamu, li'i manowaramu, a panunga mangga ne lodo. Ga kinagu ka, ne yame ana alimu, ka enga nyage ba masabayangge ne tana wanoma, pamanowarama, tana Indonesia. Maparada kawikina Ama, mapadeke ni anggaina madengama. Mala na talue ba manda masabayangge ne tana wanoma Indonesia. Ina ko Ama, ko enga nyangge, ko nunga mangga. Ga kinagu iya lodo, iya lodo. Ka enga nyage ba masabayadi ngarakuana a pa ina a pa ama, pabotimo kape, a pa aila ngindi, a toro ge ne tana wanoma Indonesia. Gai we maringi we malala, ka ndoku ge ne ina Indonesia. Ko Ama, ne li'i manowaramu tu ai ko materana ma iya ata, iya ata. Mono kama puisiama, mareka dekerage tilu tole kama. Lima ge sabayama Ama, oro ngarana ana manemu Yesu Kritu, ba mapapenege sabayama. Amin. Ole dadi'nggu, nduka kina li'ina Morida parengenda ne lodo, da bula kangge like we, subscribe we, mono maparatungge barna ole nda wadeka. Ne bata paratungge, ole kai bana pata talarangge ne li'na Morida. Maringina.